Oke, tepuk tangan semuanya. Nah, akhirnya kita kedatangan ada ngarannya Irfan Elsiamy. Sekali lagi tepuk tangan lagi. Kada salah pian nyebut nama ulun. Kada salah, asalnya salah pang. Tapi alhamdulillah hujan-hujan sampai ke Kampung Komedi, Pan lah. Ya. Nah, mun kayak itu karena ikam sudah bertamu, isi dulu ngaran pian di sini. Siap. Ulun uruskan. Irfan Elsiamy. Urusan pian. Maulah surat keterangan Wibu Banjar. Oke, SKWB lah. Nah, pian tanda tangan sini. Siap. Yes. Ini bujur ya, ulun maulahnya di sini lo. Bujur aja. Handal. Oke. Walaupun harinya hujan aja. Ya. Ba-Google Map. Saut sasat pang tapinya tadi. Nah, iya, sasat. Ke mana tadi? Ke mana tadi itu sasat? Salah belok di sini nah. Nah. Kompleks sebelumnya kan ulun kada kawa melihat HP. Ya, oh iya, jadi betul. Be ini aja. Beset. Belok kiri aja. Belok kiri ya ulun sini. Anu, Google Voice. Iya, memandirakan. Belok kiri jar. Belok kiri terus jar lo nih. Ini belok kiri, belok kiri terus, taruh irigasi. Irigasi harus sasat maginnya bebangat. Tapi sudah sampai ke sini, ada hal yang hendak Ivan urus. Betul. Urus soal itu tadi. Tapi udahlah, Ivan nih, Irfan, Ivan. Irfan aja. Irfan ini rancak biasanya orang tahu nih, inya stand up comedian. Komika. Padahal hari ini ulun hendak mengurus surat keterangan Wibu. Keterangan Wibu. Karena ulun Wibu banar. Wibu banar. Wibu. Di sini nyawa sakalinya, Pan. La ilaha illallah. Pembakal. Unda mahadang di muka gang dah. Aduh, iya. Kenapa pian saut ke sana? Inya bapadah, ana OTW sudah. Eh, ini Unda sebagai pembakal marah nih muka gang. Eh, bujur jua, pangkal salah jua. Jalan, Pembakal. Mana gerang tadi? Yuk sini. Bah, cucuk sosok. Lain lorong. Jalan belakang kuburan. Iya, lain lorong. Sudah sasat tadi. Sudah, makanya. Sudah, Pembakal ya, sudah. Sasat nak kada kayak nyokang sasat di wadah aku. Sudah lah. Sudah ada datanya, Pembakal. Nya hendak mengurus surat, Pembakal ya. Iya, iya. Surat kasih tahu datang. Lo. Ya. Kau Aja nyo santai di sini nemu langsung suratnya lah. Siap, Pembakal. Pas banar pembakalnya kan Wibu banar jua. Oh, Konoha. Pembakal Konoha. Nah, itu dia. Tapi tau lah, ulun kada kalah, ulun pembakalnya. Kenapa, Pak? Sini kan tandanya di kupiah nih. Nih, jangan padah siapa-siapa lah. Oke. Oh, ada. Oh, ada. Nah, buku Rina. Niat, sudah niat. Ini ulun, logo. Ulun pembakalnya sebujurnya Anbu. Anbu. Anbu, pasukan khusus. Bubuhan pasukan khusus. Intel, intel. Tahu lah itu. Kada paham, Bang. Eh, bubuhan intelnya. Kada paham. Tapi pian nonton anime lah. Ah, kada bisa jua. Kalau nonton, jar. Mana nonton tadi? Unyil. Unyil. Paling Tatang S. Tatang S. Siapa generasi penonton yang terakhir nonton Tatang S tahun berapa? Tahu lah nyawa. Tahu Tatang S? Nah, kawannya Tatang S siapa, tahu lah. Cari tahu pang pian. Wah, kada tahu lalu ih. Kada tahu ah. Ipin termasuk kada tahu Tatang S. nih. Tatang S ini nang maulah Petruk. Ah, iya, iya. Iya, iya banar. Iya kah? Ada Gareng. Ada Gareng. Ada Semar. Semar. Bon poyangan. Poyangan itu. Tapi komik. Komik. Oh, komik zaman bahari kayak itu. Bahari. Jangan juga zaman bahari. Kesannya kayak bahari banar tuh. Anbu mana ya? Anbu, Anbu, Anbu. Nggak tahu aja lah, bakal nih mau kalah aja orangnya. Oh. Ya, oke. Apa tuh, jar? Heeh. Nah. Entah kada apa logo-logonya. Logo apa itu, Bapak? Pembakalnya Kyuubi. Kyuubi. Pembakalnya Kyuubi. Kyuubi itu hard ekor banar. Itu kami levelnya. Anbu nih, Anbu nih nah bedelapan kalah lawan sidin. Dasar peh, sidin dasar Next levelnya berarti. Dasar pembakal bujur sidin. Kada mau kalah, bakal. Jadi, nah, seputar Wibu ini, yaitu animenya, ya lo, tontonannya, bahkan kisah-kisahnya nih menginspirasi ikam lah selama ini. Apa yang ikam ketuju dari perwibuan nih? Apa? Tontonan ikam nih. Kalau animenya banyak banar, tapi semenjak ulun suka anime, jadi semua hal yang bersangkut paut dengan jejepangan ulun jadi ketuju. Oh, kayak itu. Iya, kayak musiknya ulun ketuju. Oh, musiknya ketuju jua, oh, sama kita. Oh, akhirnya budayanya ketuju. Oh. Apalagi kayak arsitek-arsitekturnya tuh. Oh, kayak anu lah, pembangunan yang di luar. Iya, gitu lah. Kayaknya terlalu bias, terlalu suka aja lawan Jepang jadinya. Semuanya, semua-semua Jepang. Kecuali apa tuh? Wibu tuh, Pak. Wibu itu menurut ikam apa? Selama Wibu tuh kan orang yang suka dengan budaya Jepangan. Ya kayak yang sama kata tadi. Apapun yang bersangkutan dengan Jepang, kada cuma anime. Oh, kada cuma anime. Kada cuma anime. Misalnya orang ketuju baju adatnya jua lah. Mungkin, ya, mungkin ya. Film live action-nya berarti wibu jua inya lo. Film drama Jepang. Drama Jepang dah. Heeh. Pokoknya lifestyle-nya pang. Oh, termasuk juga lah. Itu masuk juga. Betul, lifestyle. Tapi kan nyo Brooklyn. Oh, iya. Yang Brooklyn kayaknya. Nah. Eh, ya. Eminem. Siapa lagunya Eminem? Siapa ya? Little baby, don't you cry, everything gonna be alright. Di bendara lollipop, sudah kan lah. Sudah gimana? Agak kada masuk pang beat-nya lagi. Brooklyn lo. Jepang itu tadi lah. Iya, semua yang berkaitan dengan jejepangan. Harajuku. Nah, lifestyle-nya Harajuku tuh ya lo. Harajuku, pian tahu Harajuku lah. Tahu, tahu Harajuku. Yang rambutnya aneh-aneh, ya, bajunya kaya anak punk. Warna-warni, bertabrakan warna. Betul. Tapi kan itu bagian dari fashion sana. Iya. Dan Irfan ketuju jua. Pada akhirnya ketuju jua, ketuju ngumpati, jadi kaya, oh, ya, mencari tahu soal itu lah. Iya, karena unik-unik. Tuh. Lifestyle, bujur justru tadi, banyak banar lifestyle di Jepang tuh yang rasa ulun seru untuk diikuti. Itu mulai kapan? Apakah ikam memang, oke, kita anggaplah anime ini kemos. Ya. Bahasa orang bahari. Oh, kemos. Iya. Jangan asal sambat, jangan itu kemos lah. Maaf, ulun pun nonton jua. Maka ulun pun nonton jua. Paling kada senang ketika ada yang menyambat anime itu adalah kemos. Kada terima lah. Iya, iya. Ulun pun nonton juga. Iya ada, Pan. Betul. Banyak yang madai anime tuh tontonan gasan kekanakan, gasan anak kecil. Padahal nya kada tahu Attack on Titan. Oh, iya. Kada tahu Promised Neverland. Wuh, ceritanya tuh kompleks, berat. One Piece. One Piece salah satunya. Karena mungkin bujuran itu. Kenapa nah? Untuk sini, untuk sini biar. Untuk sini biar. Iya, iya. Ndak ada senang banar ketika ada orang menyambat anime itu adalah kemos. Kemos konotasinya kan negatif banar jadinya nih. Kada negatif, kada pang. Ibaratnya kekanakan banar. Iya, terlalu remeh. Padahal di dalam anime ini nyo banyak terdapat kisah-kisah kehidupan dan pelajaran yang sangat penting. Betul. Contoh film Naruto. Iya. Ulun Naruto mana? Bicara soal Naruto nih, mantap. Iya. Nyo tahu aja lo Naruto. Tahu. Ini relate banar dengan keadaan zaman sekarang. Iya. Iya. Jadi, nyo tahu aja Naruto tuh sebatang kara, ya lo. Tahu. Colongan, gitu lo, abah mamanya mati. Dan inya tahu aja sebenarnya nih tuh kuitannya nih tuh orang penting, orang terhormat pokoknya di desa Konoha. Betul. Tapi inya dari halus sampai dewasa, inya kada mau menggunakan nama kuitannya. Nah. Iya. Kada mau inya memakai ngaran, menjual, apalagi zaman wahini lah ketuju banar menjual ngaran-ngaran pedatuan, kuitan. Kada mau Naruto. Agak mirip lawan siapa gitu lah. Aduh, ndak keduanya lagi, Mbak. Tinggal situ jangan Lain banget kan. Tinggal situ aja. Tapi bujuran sekompleks itu anime tuh. Iya, iya. Ada kaya One Piece jar pian. One Piece, ya. Ada membahas politik, ada membahas yang soal genosida. Jadi banyak banar konspirasi. Iya, kada cuma soal gasan kanakan halus. Kisah cintanya mah ada jua kah? Ada dong. Ada jua lah. Ada percintaan di One Piece. Beh, romantis, pian. Romantis jua lah. Sedih. Pian titik banyu mata menonton. Menangis tuh pang. Rami, rami anime. Makanya nonton anime jangan. Nonton, aku nonton anime. Tatang, tatang. Cuma kada menuntung aja. Oh, iya, iya. Nonton aja. Anime ditonton. Anime. Iya, iya. Lain ulun yang menyambat lah. Mulai mabila, Pan, ketuju anu nonton anime, Pan? Sebenarnya sudah lawas. Sudah lawas juga. Ya, tapi hanyar haja tuh brandingnya. Oh, jadi dari ketujuan ikam lawan anime ini ikam memunculakan ke konten-konten ikam. Iya, semenjak kok kan ketika jadi komik nih, selalu dipaksa buhannya untuk kam harus cari personal branding kam. Persona lo istilahnya kalau di komika lah. Oh, iya, iya, iya. Iya, sebagai karakter ikam nih, ikam banar nih apa nih kaytu. Iya, betul. Cari persona dan disuruh, dipaksa untuk bikin konten. Oleh siapa? Oleh circle kami di sana. Oh ya, oleh bekakawanan kaytu. Iya, selalu dah pokoknya bilang ada musik. Circle dah lah, circle. Circle. Apa dah? Tahu lah, Ben? Tahu circle. Sir. Sir itu apa? Lingkungannya, Mas. Oh, lingkungannya. Oke. Lagi main. Karena mungkin orang Brooklyn kada paham. Oh, iya, iya. Nggak mungkin, nggak mungkin. Kekawan. Brooklyn, kalau SD di Brooklyn ya lo? Iya. SMP rasanya di Slovakia. Iya. Iya. Agak jauh lah. Jauh. SMA. Kuliah di mana maksudnya terakhir? Kuliah di Oxford University, Pak. Beuh. Jurusan? Jurusan apa? Nah, itu pang, berkelana ke mana-mana. Nah, jadi bagus. Iya. Lucu, lucu, lucu. Nah, inya kuliah di Oxford. Situ kuliah di mana, Ipan? Ulun kuliah Poliban. Poliban ini Banjarmasin berarti? D3. Banjarmasin. Oh. S1 Uniska. Mulai Politeknik Gunung Alaban. Iya. Poliban. Nya tahu Banjar. Hanyar haja terbranding soal wibu nih semenjak jadi komika tadi. Oh. Karena nyari-nyari terus lo. Oh, oke. Iya, aku, iya, iya. Karakterku apa ya? Kaya, oh, aku pembedaku apa yang aku banar apa nih? Supaya lebih muncul dari yang lain kaytu. Pembeda lah intinya. Iya, iya, iya. Nah, itu apakah Irfan pas kuliah tuh jua kah mulai berkomikaan, stand up komediannya tuh, atau memang dari dulu ketuju, mulai dari ketuju menonton dulu? Nah, kaya begini misalnya. Kalau mulai stand up pertama kali ulun pas Covid. Oh. 2020 lah, Covid Iya, iya, tuh. Iya. Nah, itu pertama kali banar. 2 tahun lalu. Tapi kalau ngikutin stand up sudah dari SMA. Oh. SMA karena ulun ngikuti buku Radit sebelumnya. Oh, tahu. Stand up. Nah, habis itu tahu pertama kali stand up. Buku dulu berarti. Iya, baca bukunya. Mulai dari yang Kambing Jantan. Ya, dari Marmut Merah Jambu. Merah Jambu tahu nonton. Terus Ubur-Ubur Lembur. Ya, nah, itu tuh. Yang Tyrannosaurus-saurusnya tuh. Cinta Brontosaurus. Cinta Brontosaurus. Nah, ketuju banar dulu lawan Radit. Oh, oh, iya, iya. Pastinya stand up. Hanyar itu pertama kali ulun tahu stand up. Nonton videonya Radit. Oh, oke. Oke. Nah, Covid ulun nyoba. Makanya sampai ke SUCI ketemu Radit happy banar ulun. Oh, itu ikam ketemu Raditya Dika nih. Kan yang menjurinya. Iya, betul. Happy banget ulun. Berarti kau empat stand up apa apa audisi? Audisi Suci. Audisi Suci ke Ke audisinya kan dari Banjar, Hmm. eh, lolos lanjut ke Jakarta, Yes. Sampai jadi finalis di Suci sepuluh. Nah, tepuk tangan. Kira finalis Suci ke sepuluh. Iya. Oh, mantap. Mantap. Tapi tapi keluar pertama. Dalam siapa Sebelum tadi? dia nyamar. Bujur aja, bujur aja lolos, tapi nyakap dapat duluan dah no. Apa? Audisi ada seleksi apa? Pokoknya gugur lah. Gugur intinya. gugur di Apa yang penting babak sudah pertama. Masuk. Tapi Ya. Sampai ke Jakarta Sampai sudah. Jakarta. Ya. Ketemu Mantap. lawan juri sudah. Iya. Happy banget ulun ketemu Senang banget. Radit. Happy banget. Ulun Kayak pakai saja pas di Jakarta kan. Uh, happy. Pokoknya ulun berani jamin kayaknya Hmm. ulun komika pertama yang Hmm. eh, bi, bi, apa nampil di depan Radit lo. Hmm. Dan ulun komika pertama yang bi- suah bekami bihigan Radit. Bekami lah. Komika lain kan suah ulun Sebagai jamin. Bekami ya. Komika lain Banjar lah, ada Eh, suah pasti. Suah. Eh, So, ada udah bayangkan dulu Bekami bersebelahan. Bersebelahan, lain-lain satu bilik lah. Yang ini, yang Oh, berarti, berdiri, yang oh, berdiri. berarti di W C. Ya. Radit ikam siapa yang dulu di sana? Ulun dulu. Oke, Waktu teketek-ketek. suci. Eh, Jadi oke. kami lo saat. Oke. Habis itu Eh. sebenarnya kami ini sudah tuntung. Ah. Radit masuk. Oh. Ulun paksa. Kayak, ayo jangan lawasi lawasi. Supaya ikam tetap supaya ada di bigan, supaya Tapi bigan. Ada sambil bawa andaran lah ikam kami itu mereka. Anda kayak bang lupa bang tanda tangan bang. Anda kayak bang pada. Ya kali ya. Keluar. Tapi happy banget ulun. Oke oke oke. Ada komunikasi apa aja kamu Radit? Ada komunikasi apa lah paling eh, di komen waktu habis tampil. Ah, Iya, karena ulun se-starstruck itu ulun Radit. Starstruck. Kayak gugup tuh bang kalau tetamu. Oh, starstruck ngerti. Ya istilahnya starstruck tuh. Kami itu kan gugup juga ketika pulang. Teorinya. Saking gugupnya lah. Iya iya kayaknya tuh jangan. Pindah kada lancar ya kami. Gugup banget ulun Ka- karena se, se ngefans itu loh. Nah, sesuka itu ikam Ya sama dia. Pernah setelah selesai suci tuh ada ulun tetamu eh, nonton show di Comika tiba-tiba bihigana jalan Radit. Hmm. Kada wani ulun menoleh aja menagur kada wani. Kini pajuan berana aja padahal tahu nih Radit juga. Padahal kan itu momen. Kan Min- tahu, Bang, minimal se- say hey. Iyalah, Oh, tapi iya. se apalah kayak starstruck tadi Wis, bang. Momen benar pada. Kada wani, Pin misalnya ngefans lawan siapa? Ngefans lawan Lawan Rhoma Irama Pin. Misalnya ya anu ada bang. Ada. Pas Opi Kumis. Iya. Iya. Tiba-tiba tetamu Pin. Eh, Siapa? Sebelahan. Pada Hai Bang Opi. Eh. Maaf lah jauh tadi. Eh. Puter Wah, Kalau kayak di mana? Ulun kada wani kayak itu. Itu totok. Itu tadi basah. Ada tahu di masa. Kada wani ulun. Malamnya ketemu Wiz Khalifa dah. Ya. Siapa tuh bekasnya? Hah? Nyawa tetamu Wiz Khalifa. Waktu terakhir Wiz Khalifa semalam lo was penyanyi kalau Iya. Kayak Halo. apa? Halo. Halo. Kabarnya kan. How are you jadinya? How are you? Jadinya? Hi. I'm- What's your name? Jadinya. Hmm. Nah, jadinya, nah, Eh. My name Udin. Oh no, tidak mungkin artinya nah. Warna aja kami. Kalau kau yang tinggi ya. Kayak kan si Wiz Khalifa sempat anu loh, appreciate lo nyawa lo. Appreciate sih lawan nyawa. Saatnya kamihan juga lo. Tapi nyawa, tapi sambil nge-rap nyawa mau nyanyinya. Iya. Lalu disuruhnya nge-rap. Eh. Hmm. Apa itu? Kayak apa lagunya? Kayak apa? Lu mana tadi? Wiz Khalifa. Oh, now damn, who know all the things we flow, good thing we get, so that I be standing right here talking to you. But now compare, I know we love the hit the world and life. Sudah kan? Oh, itu nge-rap bahasa Inggris. Apal nggak lah? Oh, sedikit. Fans juga. Iya iya iya. Mendengarkan Wiz Sampai mana kita kisah tadi? Mana? Sampai Raditya Dika. Iya iya Ya iya. Intinya tetamu Raditya Dika senang benar walaupun Di Suci. Gugur pertama. Betul. Suci. Hmm. Ada dua kali jadinya ketemu karena kan Hmm. eh Tiga kali, Reng. Lawan apa? Dari Gimana audisi. Momennya? Lawan Radit di Iya, iya. jadinya. Ah, Dari pas audisi, audisi. Jakarta sekali. Pas bekame. Lain. Oh, babak, kada masuk. Babak pre-show sekali, habis Oh, itu babak pre-show. Babak pertama sekali. Oh, kayak itu. Main lah. Ada pesan-pesan yang disampaikan Radit lah kayak kamu kira-kira. Ada ada sih da, masukannya dan ngena bener di ulun. Karena eh, nya mengkritisi kesalahan ulun di babak pertama tuh, kenapa blundernya apa gitu. Apa? Karena ulun terlalu mengulang. Oh, Salah strategi oh, jadinya. Itu jadi pelajaran juga. Jadi Oh, pelajaran. Bisa ngomong. Amun pesan amang lah, sebagai senior tampan, Oke. Iya. Ikam jangan selalu tersedia, ketampanan ikam tuh harus harus dijaga. Iya. Jangan di supaya eksklusif kan karena Iya. Iya. jangan selalu tersedia. Jangan diang-angaikan ketampanan itu sebagai gimana ya, sebagai kan Eh, se- senior, tampan. Senior ya. Siap. Senior Jadi jangan tampan. Terlalu dibagi-bagiakan, jangan selalu harus Ih. ditutupi, ja- jangan berjalan set sini jangan, set jangan. Oke. Nah. Berarti pian ini ketampanannya eksklusif benar. Eksklusif. Iya. Siapa dah se Universe. Se universe. Tampans of Universe. Iya. Bila bahasa Inggris ini hadap ke sana lah, mana ada yakin. Anu, anu, bujur lah, bujur lah, udah kayak itu. Bujur aja. Nyawa saking tampannya kan sempat anak dimasukkan ke circle P D D loh. Nah, Eh, tapi nyok ada terima udah. Licin. Maka tahun tapi di dinding. Situ pro Eminem. Ini lain ini. Pian kamu membaca orang jua lah. Pian tahu langsung, oh, lain nih orang nih. Lain, ini lain, ini orang ini pindah lain sudah, pindah kacau ini. Iya. Kalau tapi anu, Bro, Eminem yang, ya Eminem. Sama kami aja. Eminem siapa adanya? Masuk juga. Dr. Dre, Dr. Dre, ya kalau Eminem, Tupac, Bang, Tupac. Dogg. Snoop Dogg, Tupac. 50 Cent. 50 Cent. Aduh. 50 Cent, Bang, harusnya. 50 Cent. Jangan artinya masuk sini aja. Iya. Tariknya aja jadi. Rakat banar kan Eminem bininya lah. Rakat. Iya, iya, iya. Pernah sebantal udah lah. Oh, nah, sebantal. Tapi, tapi apa? Sebentar lu salipah. Tapi kenapa? Tapi mimpi, Bang. Bah itu bangun weh. Padahal sebantal sudah lah. Dan itu mah pernah segawian loh lawan Tupac bahari. Hari sawat lawan Tupac, Di mana pian begawinya? lawan Tupac Shakur di anu. Tupac Shakur. Padahal bujur. Rumah sakitnya di Palangka. Eh, siapa jar? Rumah Sakit Doris. Doris Sylvanus. Makanya orang bangunnya lawan Tupac. bangunnya Tupac. Nyawa tukang utamanya, nya pelayannya. Bujur tuh. Aja sebujur ada riwayatnya tahun-tahun itu adalah Siap. waktu Rumah Sakit Doris dibangun ya kalo. Siapa jar? Berarti ulun terlalu meumbar lah nih. Harus dibikin Ikam tuh terlalu eksklusif, mudah mempesona perempuan. Iya, mana? Siap, siap. Terlalu tampan. Siap. Jangan, harus kita sebagai warga tampan ini kan harus eksklusif. Iya. Siap. Dalam, habis ini ulun belajar lawan pian. Nah, harus itu. Semua paling aja tampayakan. Karena kadang Oke, nah, Ipan handak minum apa? Tampul ada di sini. Wah, ulun bebas aja minum ulun. Apa aja? Ngikut aja. Pian apa? Nah, ulun belajar dari yang si tampan eksklusif. Minum apa? Kopi aja gini. Kopi sedang ya. Barang aja apa yang disediakan Atun. Nah, di sini kita ada My Atun. Angel. Oh, My Angel. Lu duduk loncat sudah dah. Waduh kan situ. Ayo, ada payung. Main jeruk. Payungnya rinjing. merasa mengaku ini My Angel, urang dipayungi. Nih. Nah, kita bisi tela-tela. Mantap. Nah. Dan ada kopi susu, mantap. Eh, ini tau lah Eh, jangan viral. Disambat ini lah logonya. Oh, iya, belum masuk. lah. Eh, Hasbi-nya ada. Tolong ya, dia munnya nonton ya disupport lah. Ini nonton terus. Asli nonton terus. Ini, Silakan, Pak, diminum. ini dulu cemilan sempat viral banar di Kotabaru. Oh. Kan ulun asli Kotabaru. Oh iya, kan dari Kotabaru. Asli Kotabaru. Ada cerita apa soal anu nih, soal tela-tela? Kadang keingatan ini banar. Jadi kaya penjualnya tuh cuma satu pertama kalinya dulu. Oh. Antrinya panjang banar, Pian. Padahal inya seikungan aja nama jualan. Iya, gasan tela-tela aja maksud ulun. Viral. Apa aslinya, Pan, lah? Asli anak pesisir ulun, anak pantai, Bro. Gua 10 tahun di Batulicin. Iyalah. Parah ya, pernah kenal kalau kita. Bapak pian di situ. Oh, begawi. Oh. Waktu umur belas-belasan, Bang. Tapi kemana-mana. Batulicin daerah sini kada kaya Batulicin wahini, kayapa dah. Hah? Hutan. Waktu masih sunyi, masih sunyi dulu. banar. Tahun berapa itu? 2004-an. Ah, dah, dah. Tuh sebentar. Ya. Ipan lahir tahun berapa? 96. Oh, oke, oke. 96. Masih anu lah ya lah. Iya, iya. Anu lah. Halus banar. Sekolah lah ya. Sidin begawi kemana-mana, dari Brooklyn ke Batulicin. Oh, universe. Kemana-mana aja. Kemana-mana sudah. melanglang buana. Kerennya ih. Mbah itu lagi Batulicin hutan ya lo. Ada tetamu singa. Eh, singa aja. Ada tetamu singa. Eh, sengaja. Sudah luas, rancak banar. Sudah rancak. Sudah membahas. Main beselendang. Macam selendang. Rancak banar sudah. Apa merek selendangnya dah? Nah. Aduh. Jadi, Pan, di Kotabaru, halus di sana. Ya. Sekolah di situ. Sekolah di sana sampai SMA. Sampai SMA. Kuliah hanyar ulun pindah ke Banjar. Kuliah hanyar ke Banjar, artinya merantau ke Banjar nih. Ya. Hidup di Banjar, kos-kosan. Nah, makanya waktu SMA kan di Kotabaru kada ada stand up. Oh, Heeh. Jadi cuman nonton aja tuh. Cuman kada tahu harus kemana. Padahal ulun dulu handak banar. Nah, itu, oh, kenapa kam jadi handak banar? Bisa, ini apakah gara-gara Radit aja atau ada, anu, influencer lain? Kan pertama gara-gara Radit, memang suka, suka banar. Habis itu nonton yang lain, ulun suka jua. Ternyata rami jua nih. Ternyata rami. Akhirnya itu jadi, "Wah, aku handak, Bang, kaya bubuhan yang iya, tonton." Iya, handak banar ulun kaya itulah. Ulun handak mengolah materi yang lucu kaya, nah, perasaan kayanya rami dah, bekisahan lucu, begayaan gitu-gitu tuh. Waktu itu pas sampai Banjar hanyar dapat kesempatannya, dan nyoba pertama kali serami itu ternyata. Pertama kali, syukurnya lah, pertama kali ulun nyoba stand up langsung lucu. Meskipun kedua ketiganya kada lucu lagi tuh setelahnya. Tapi kan jadi pembelajaran. Iya, jadi sawat terasai lucu kayapa. Lucu kayak apa? Heeh. Apa istilahnya sih? Ngebom. Pecah. Pecah ya lo. Kalau pecah, pecah. Kalau kada lucu, ngebom istilahnya. Ngebom, Ya. Jadi yang pertama banar langsung pecah, jadi ulun itu jadi ketagihan. Ketagihan. Ketagihan banar. Sama, ini ketuju, ini ketagihan jua. Apalagi si melucu tarus. Sidin ketagihan bila sudah punya. Agak berat lah ketagihannya lah. Iya, iya. Kepala kan juga. Ya, wani menyorangan sidin mahabis. Kadada sebab, tapi ada bahan tangan. Anu, handak kepingin bener aja. Iya. Kepingin aja. Karena ketagihan. Godaan terberat itu adalah pahit dari rasa obat itu nang paling berat dilupakan. Oh, ini. Kada lagi, lo. Eh, ini bahari. Bahari. Bahari, bahari. Lawas. Kada lagi. Wah, ini kada lagi. Gasan dah, gasan Gen Z dah. Bagi nang nonton lah, jangan coba-coba pel atau napa jar urang psikotropika kan gitu. Iya, oke. Say no to pel. Ada, jangan katakan jangan mempel. Udah. Kada usah dibujuri berarti. Kada usah dibujuri berarti sidin. Ih, biarkan aja. Ya, itu maksudnya. Ya. Tapi bujur, di Brooklyn memang kaytu orang nyambatnya, say no to pill. Bujur, bujur. Ngomong stand up-an. Ya. Model bisa juga stand up. Bisa juga. Eh, kan tadi sudah. Boleh dong, coba dong. Kayak apa stand up, jar. Stand up tuh berdiri dulu lah. Berdiri, berdiri. Berdiri lah. Berdiri. Semalam praktik berdiri. Stand up kan kamera di situ. Menyiapkan mana sini, nah? Assalamualaikum. Nah, situ kameranya situ. Jangan hadap sini. Hadap sana. Sini tengah. Heeh. Ya, jadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan, perkenalkan, nama saya Brian dan saya lahir di Pemurus. Ah, Pemurus Dalam. Parak aja berarti. Oke. Sudah kan? Tapi, tapi itu bagus, bagus. Bagus. Itu lucu. Lucu. Iya, lucu, lucu, Bang. Lucu, Bang, lucu, Bang. Salah, salah, salah. Tapi bujur, secara materi kah? Secara teori komedi itu masuk. Nama nih, nama Brian. Iya. Lahir Pemurus. Iya. Pematahan asumsi dong. Iya, bujur, patah asumsinya. Iya. Tadi bayang-bayangkan Brooklyn sudah. Heeh, kalau bini yakin itu lucu itu. Aku gambarnya intinya tuh udah lah, iya, LP M-nya juga. Oh, tahu nih, Pan, apa LPM? Laugh per menit. Nah, jadi dalam semenit tuh dihitungi ketawa orang berapa kali. Oh, nah, gitu. Itu. Oh, dasar bujur teorinya lah. Dan ada yang belajar di kamar lah. Iya. Mulai awal tadi apa? Ini adalah kesenangan ibu ini nih. Padahal kada paham. Kada paham. Kada paham. Amun. Penjelasan Ipan kada paham. Sudah dijelaskan. Dikisahkan. Apa tadi? Sudah dijelaskannya lo? Iya. Jepang. Iya, Jepang. Cuma mulai awal tadi, asa kada masakan paham napa-apa. Aduh, tapi stand up tuh ada teorinya. Iya. Itu yang maulah ulun makin jatuh cinta dengan stand up. Ternyata kada asal melucu, kada asal berdiri bepander, tapi memang ada teknik. Iya, jadi waktu COVID tuh, kan gabut tuh, di situ ulun belajar, makin banyak ulun ngulik teori soal cara bikin orang ketawa, makin ulun suka. Bahkan menurut ulun lah yang paling cantik untuk dipelajari adalah ternyata alasan orang ketawa tuh ada kondisi dan bisa dipelajari. Ada kondisi dan bisa dipelajari. Iya. Oke. Selama ini kan kita merasa lucu. Heeh. Ya sudah ai, lucu ai kaytu nah. Iya. Tapi ternyata lucu tuh bisa dibedah. Diurak bahasanya lo. Iya, iya. Nah, kenapa ini lucu? Dikeluarkan. Oh. Iya, ada kondisi-kondisinya. Nah, kita mempelajari itu. Wah, rami banar, Ben. Sampai di titik yang kita nih, kita nulis materi tuh, kalau ulun lah, kada tahu komika lain. Kita menulis. Nulis materi. Ulun kada merasa ini lucu. Tapi ulun merasa ini sesuai dengan teorinya. Dan pas dibawakan orang ketawa. Oh, wah, berarti rame banar, rumus lah. Iya, iya, iya. Jadi rumus itu kan lo. Materi ulun kan semuanya berawal dari keresahan sebenarnya. Aha. Jadi hal yang membari muar di panggung tuh, banyak punchline ulun tuh menyarik-nyarik padahal. Heeh. Tapi, iya, makin ulun, ikam nyarik, marah, oh. Orang makin ketawa. Wah, itu seru banar untuk dikulik dan dipelajari lah. Apa salah satu, apa bahasanya, jokes ikam yang pernah dibawakan? Aku kan kada banyak nih. Hah? Bit. Banyak, banyak, banyak. Iya, iya. Lumayan lah, lumayan banyak bitnya. Tapi yang misalnya lah, paling relate. Mungkin soal banjir. Oke, soal banjir nih. Apalagi nih hujan tarus kita nih. Iya, iya. Jadi ada materi ulun soal premisnya. Nah, kan ini, Ben, kada paham, kada paham maksudnya. Kada, supaya kami paham, pian padahakan. Iya, iya. Karena jadi Sok pusing, kada paham juga. Iya, iya, iya. Sama. Iya, iya. Kita menikmati tapinya. Aku suka komedi. Ini yang ulun pahami aja lah. Oke. Secara simpel kan satu bit itu, satu jokes tuh terdiri dari premis, setup, punchline. Oke. Premis tuh opini kita. Oke. Jadi kita beropini dulu apa. Setup itu kita membangun setupnya supaya orang punya ekspektasi. Oke, oke. Jadinya mencoba menebak-nebak nih, ada sesuatu lah di kepalanya. Oke. Nah, punchline tuh ketika kita patahkan yang ada di kepala orang. Oke. Nah, tiga ini. Oh. Nah, bit ulun yang lagi relate banar. Senyumnya lain. Nah, sok Pemurus tadi pas deh. Nah, Pemurus tadi. Ih, pas itu, pas. Ini pas si Mang itu. Banar. Pas sudah. Habis itu, Bang. Bit ulun yang lagi relate banar lawan hujan-hujan ini soal banjir. Premisnya adalah tidak semua orang bisa jadi relawan. Iya. Karena waktu banjir 2021 kan ulun jadi relawan. Tuh ulun banyak banar menemui orang yang bahapal banar. Oh. Asal handak aja nih jadi relawan karena seberatan jadi relawan, handak gitu. Umpat-umpatan. Nah, premisnya itu tidak semua orang bisa jadi relawan. Oke. Setupnya, jadi waktu itu ulun timbai lawan buhan mahasiswa. Kita kada usah sebut kampusnya lah ya. Ya, kan banyak. Iya, mahasiswa banyak. Rami tuh buhannya berombongan. So happy banar. Mahasiswi. Ya, masing-masing mau video segala macam. Nah, di situ ada hal punch, hal punchnya. Tapi jokes yang paling kuat banar adalah setupnya nih. Buhannya membawa box Oke. kerdus, tulisannya pakaian layak pakai. Oh, oh. Oke. Harusnya kan level mahasiswa paham lo. Iya. Pakaian layak pakai minimal baju kering yang bersih, jaket kalau supaya hangat. Iya. Diserahkannya ke posko. Iya. Waktu dibuka, set, isinya almamater. Almamater kampus. Almamater kampus. Biar apa? Makanya, nah ini adalah contoh yang kalau kita jelaskan aja, dibedah, kada lucu. Iya. Tapi ketika di-delivery dan di dalam delivery ke penonton, bentuk jokes, set up, orang ketawa sampai situ tuh. Oh. Pas dibuka isinya almamater, ketawa dah. Tinggal ditambahi pancal-pancalnya. Oh, oke. Pancalnya contohnya, kadeda orang kebanjiran yang himung dibari almamater. Iya. Kadeda lo orang membuka alhamdulillah Uniska. Kadeda lah. Kadeda. Iya. Video keluarga lah. Ya. Datang wisuda. Nah. Lagi banjir. Kasih, kasih. Penyerahan piagam. Iya. Pilih, pilih, pilih jar, pilih. Alhamdulillah aku dari bahari handak mana masuk Unmul nih jar. Nah, kadeda lo. Ya, ada orang nang di Memanfaatkan orang kena musibah dengan mempromosikan kampus. Iya, iya, iya. Nah, itu contoh yang kayaknya kalau dipikir-pikir kada lucu lah. Tapi kalau sudah dijadikan satu, semuanya di-delivery di panggung. Dibungkus. Oke. Ya, dalam bentuk setup, lucu itu. Lucu. Salah satu jokes andalan ulun. Akhirnya itulah yang ikam selalu bungkus dalam masanya lo, ikam jadikan lagi. Iya. Iya. Ikam relate-kan, ikam samakan lagi dengan beberapa kasus yang lain. Iya. Dan ini yang anak ulun bawakan jua soal materi ini kena di show ulun. Oke, show. Jadi bubuhannya, bubuhan warga nih, mungkin siapa tahu ada yang nonton, apalagi sekitaran sini. Irfan Elsiamy, wah kan salah dulu. Kena cagar ada Show. Apa? Nah, ini kayak apa padahal special show. Special show sorangan. Special show sorangan. Januari tanggal 11. Januari tanggal 11. Judulnya Take It for Granted. Nah. Take it for granted artinya dah. I don't know. Dikira sudah tahu tadi. Take it for granted. Artinya, Pan? Serius banar. Artinya tuh hal yang sering kita sia-siakan karena selalu ada. Nah. Apa itu artinya? Karena itu istilah. Oh, take it for granted. Jadi kita tuh kadang kita cenderung menyia-nyiakan sesuatu karena inya selalu ada aja. Oh. Hilang dulu hanyar kita sadar. Hanyar merasa bahwa itu sangat berharga, ya Allah. Ya. Betul. Oke. Nah, di sini yang ulun ambil soal Banjar. Oh, hal-hal yang berkaitan dengan kita nih, Pak. Soal Banjar. Jadi Perubahan sudut pandang ulun soal Banjar. Sebelum dan sesudah ulun ke Jakarta. Oh, kayak itu. Ya, soalnya soal itu. Jadi kayak awal-awal Oh, ini berarti ini andalan yang ikam simpan lah, cagar ikam anukan di sana lah. Yoi. Oke, keren. Ceritanya kayak itu. Oke. Pas banar lo lawan Kampung Komedi nih. Oh, ya boleh. Iya lo, pas, masuk. Masuk nonton. Banget. Kita relate lah komedi-komedi juga. Komedi-komedi ini apa sekampungan yang buhan pian kena nonton. Tinggi. Mantap. Apa yang terjadi di masyarakat jua kita angkat modelnya ke layar. Iya. Iya. Handphone. Bisi bit kah atau apa? Kada bisi dah kalau kada bisi. Nyawa bang dal. Dah bitnya udah. Tadi Honda Beat pengurus ada. Tadi lah. Itu aja bitnya. Honda Beat. Itu ya. Ada sih. Tapi selain bit ada pertanyaan warga. Nah, ada pertanyaan bubuhan warga. Nice. Ini ada pertanyaan dari beberapa warga. Oke, Tun, silakan. Komedi. Pertanyaan pertama, siapa selebgram Banjarmasin favoritnya Kak Irfan? Dari siapa dulu? Darinya Ahmad Hail. Nah. Oke, selebgram Banjar. Iya. Ipul Hari dong. Oh, Ipul Hari dong. Tepuk tangan dong. Lalu dulu. Selebgram pian kah? Seleb, seleb. Terlalu ibu mas, terlalu ibu mas. Wah, ibu banget, ibu banget. Tapi bujur, ulun dari dulu. Apa alasannya? Pasti ada alasannya dong. Karena lucu, parodi dulu Jejak si Gundul. Jejak si Bungul, Pak. Jejak si Bungul. Parodi. Bukan nyaman menyambat. Iya, kan cuma kan apa padahal Iya, JSB itu. Memang dari dulu. Ya, Bungul. Habis itu sampai sidin bikin konten yang action-action ulun nonton jua di YouTube. Iya, iya, iya. Nah, bakalahian tuh lo. Ya, karena aku tuju jua konten-konten lucu-lucuan dan action-action, umpat Ipul Hari. Keren. Tepuk tangan, Irfan. Berarti Irfan termasuk warga negara yang baik. Dan yang sekarang tuh lah favorit ulun, ulun kada menjilat nih lah. Eh, apa? Guru Ibir ulun suka banar. Nah, iya. Guru Ibir sayang banar. Iya, kan? Memang. Kada des. Ih. Eh, kena lah. Sidin anu lagi anu wirid. Jawabannya semalam bawirid jua. Panjang banar kada tuntung-tuntung dari sini. Wirid tuh tahu. Semingguan bawirid ya. Tapi ulun lucu banar Guru Ibir nih. Dasar bujur. Lucu banar. Bagus aja. Melihat mukanya kan sudah ketawa ya. Iya, sih. Aduh. Saya tuh lucu sampai nang realitanya lucu jua. Boleh lah ulun minta banyu penerang hati lawan sidin. Kena. Boleh lah. Kena dikirim makan. Dan mungkin ikam akan dibari salah satu gigi sidin. Jangan, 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 jangan. Kepidaraan ulun di jalan itu. Langsung Tuh mimpi. Kada kuat. Yang rasa sebantal tadi. Pusaka itu. Rasa sebantal lawan Guru Ibir. Ikam langsung ya wasilah. Terhubung lah. Karena udah. Ikam langsung. Aduh. Next question nah tuh. Oke. Darinya Kin Khairur. Kayak apa ngalihnya adaptasi gayaan atau komedi Banjar pas SUCI? Nah, kayak apa tuh, Pan? Oh, ini Adaptasi, Bang. Semalam ulun bahas jua lawan Jupri. Oh ya, Mal Jupri. Kan ada bintang tamu dari Jakarta. Ya. Ya. Jupri ke sini. Dan inya pas melihat ulun tampil di sini, Hah? ulun happy dipuji jarnya. Hah? Ternyata ikam selucu ini lah dengan bahasa Banjar. Kayak gitu. Oh, iya, iya, iya. Nah, karena waktu di Jakarta memang ada language barrier istilahnya. Ah, apa tuh, apa? Keterbatasan bahasa. Keterbatasan. Kan kita bahasa Banjar nih. Pas stand up dengan bahasa Indo susah banar. Ya. Ulun jujurnya rancak banar keceplosan bahasa Banjar waktu stand up di Jakarta. Kada paham. Kayak tersambat jua pang. Iya pang. Soalnya ulun Sambat bungul. Tapi orang bingung berataan. Iya, apa? Iya, paling yang paham Ardit. Iya, karena inya paham lah arti bungul. Sambat bungul suah ulun. Itu kesulitannya lah. Language barrier. Iya, ngalih banar. Sebenarnya kalau stand up lah, beda bahasa tuh akan beda pola penulisan. Karena ulun stand up mencobai tiga-tiganya nih. Bahasa Banjar, bahasa Indo, bahasa Inggris. Jadi semuanya nih beda banar nih. Jadi kayak sudah lucu di Banjar belum tentu bisa di-translate serta-merta langsung lucu di Indo, belum tentu. Oh, ya, ya, ya. Susah banar, harus dipreteli lagi. Sama sudah jadi di Indo, kita bahasa Inggriskan pulang, wah susah banar. Kada langsung auto sama. Siapa stand up comedian yang Inggris? Wah, ini Inggris. Yang apa nih? Dunia lah, dunia ya, yang berbahasa Inggris siapa stand up comedian yang ikam tonton? Yang ulun suka banar ada Ronny Chieng. Ronny Chieng dah lah. Ronny Chieng. Cari kan ada Ronny Chieng. Terus kedua ada Vir Das, India. Oh, India lah. Lucu banget. India dah. Ini India tuh banar. India mana? Pin bisa bahasa India kok. Oh, bisa. Jahe itu jangan kembar meri meri celada. Kayaknya nama-nama jamu lah. Oh ya, jadi, dan itu terkenal di negaranya. Ya. Betul suka. Jadi susah banar tuh menyesuaikan lah, beradaptasi. Beradaptasi dari segi bahasa, beradaptasi dari segi referensi. Karena bahasa bisa menyesuaikan, referensi kan belum tentu. Ya, ya, ya. Ya loh, kayak kita membahas apa, orang Banjar paham, belum tentu orang Jakarta paham nih. Ya, ya, ya. Sama pas ulun balik ke sini jua, menyesuaikan lagi. Apa yang ulun dapat di sana, materi ulun belum tentu bisa lucu di sini. Ya, kayak ulun membahas love language, karena di sana di Jakarta lagi viral dan rame banar. Iya, memang. Kena di sini kada lucu. Nah, kadada lucu. Bubuhan ini kada tahu urusan banar. Kayaknya, iya, iya. Tuh. Oke, itu tadi jawabannya, tepuk tangan. Terima kasih, pertanyaannya bagus. Next pertanyaan, Antun. Dari Fuad, Elsiamy itu apa artinya? Elsiamy itu apa artinya jar, Fan? Nah, aku Elsiamy itu nama ulun yang diambil dari bahasa Arab. Artinya Asyiam. Puasa dong. Iya, karena ulun lahir bulan puasa. Oh, Ramadan nih. Betul. Kenapa kada Ramadani? Nah, supaya kada mainstream. Oh, kayak jadi itu. Dibikinlah Asyiam, tapi kayak dimodif dikit jadilah El dipatahkan. Kada jawab pang Elsiamy tadi lah. Pas aja pang, dalam semalamnya batasmiah ulang ya lah. Maksudnya Elsiam jua. Oh iya lah. Untung kada tapi puasa. Jadi diganti. Diganti. Udah aja. Bagus jua ya. Makasih Din, pecah puasanya mahantu Bodrex aja. Daripada supaya pecah aja. Nah, itu tak artinya lah. Oke, itu soal. Tapi banyak mana yang salah nyambat? Ih, aku termasuk yang salah loh. Salah lah. Elsiamy. Elsiamy yang bujur, tapi banyak orang nyambat El Islami. El Islami. Berarti ya tadi sudah banyak lah yang tersalah sambat. Iya, iya. Dosen pernah lah salah sambat lah. Sering banar. El Islami itu pang udah orang rata-rata ya, ya, menyambat. Karena kada umum. Iya, karena kebanyakan. Kenapa? Kesalahan menyambat. Oh, kada sih, kada sejauh itu kan. Kada boleh komika, kada boleh penyinggungan. Kada boleh dong. Kada boleh. Ada tersinggung. Iya, komedian sama jua tersinggung. Apa tuh? Apa tuh? Apa tuh? Beribir. Hanya kami yang tahu gimmick itu. Oke. Ya. Next. Oh, ada lagi pertanyaannya. Ada, mantap. Lagi darinya Dang Boy X. Oke. Naruto tuh anak Naruto kah Raikage? Atau Raikage? Atau Raikage. Oh. Nah, tolong pian jelaskan soal itu. Ini soal perselingkuhan nih. Oh iya kan? Di dunia anime. Nah. Kayak begitu. Jadi, oh, jadi ulun tahu. Sampaikan ke ulun. Oh. Iya, iya, kita tahu, iya. Juga sampai sedikit. Ya, ulun kada tahu sama sekali lah. Kayaknya sidin tahu banar pang nah. Pokoknya soal Boruto lah. Artinya model kayak film Kuch Kuch Hota Hai. Oh iya, iya, iya. Jelas tahu mana itu. Kami kan melihat lah. Kenapa? Itu Raikage. Pada jokes-jokes wibu banar. Tahu wibu semua, penonton Naruto tahu banar nih. Aduh. Raikage itu Iya. Tangan kirinya yang putus. Oh, itu jua ada di kepala ulun. Iya. Nah. Ulun menahan iman aja sambat kada nih. Nyawa Agus lumpuh. Aduh, aduh. Kada tahu lah karena ulun kada mumpati. Pokoknya yang ulun tahu Boruto anime jelek aja sih. Itu. Ya karena inya generasi setelahnya pang. Iya, kada asik, kada asik. Rami. Nah, itu jawabannya. Oke, next question, Tun. Ada lagi. Tun. Ada lagi terakhir. Alpa, aduh ai. Kenapa yo? Kenapa? Kenapa? Apa ngarannya kah? Dampingi apa? Dampingi apa? Dampingi dah. Itu pendamping lah. Jar jangan terlalu maumbar. Ini nampak pada kegantengan pian kaytu. Disembunyikan, iya. Tampanan tuh. Jangan tampil ya kan. Sedikit-sedikit ya. Siap. Darinya Alparit, tadi ulun lancar baca apa yo? Oh, makanya tadi tapi diumbar. Jantung kita ini sama tuh nah. Iya. Anu, makin kencang pang nih. Waduh. Darinya Alparit Alberto. Oke. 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 Ya. Sudah bisi Mangekyo Sharingan lah. Apa? Mangekyo. Mangekyo Sharingan lah. Belum ih. Oh, belum. Aduh, belum ih. Itu syaratnya berat banar. Apa syaratnya, Bang? Harus menghabisi orang yang tercinta. Oh. Itu tuh yang dilakukan Itachi. Enggak tahu. Itu berat banar untuk memiliki Mangekyo Sharingan. Itu sulit. Pokoknya orang-orang tercinta tu dicintai bujur-bujur sampai kita kehilangan, hanyar takaluar tuh Mangekyo Sharingan. Oh, takaluar. Harus merasakan kesedihan di level ekstrem. Kada sanggup ulun nih. Kada kawa kayaknya. Kada kawa itu. Kecuali pokoknya ada lain. Berat. Berat banar. Berat daripada jatuh cinta lagi. Kayak unda nih nah. Sebenarnya unda harusnya nih lah bisi Mangekyo Sharingan. Karena unda bisi salah satu talent yang dari awal unda pupuk, unda tanam, unda sirami bujur-bujur, lalu naik, sekalinya meninggalkan. Wah, kehilangan banar pian tuh. Kehilangan unda nih. Oh iya. Seharusnya unda muncul, langsung unda Amaterasu. Amaterasu. Relate dari hati banar nih. Relate banget. Relate banget. Iya, iya. Nah, iya. Itu soal Mangekyo Belum nih, belum lagi. Tapi handak ai pang. Ya. Tapi kayaknya ulun belajar dari sidin dulu. Apa kelebihan ketika kita mendapatkan itu? Ada jurus-jurus yang hanya bisa dikuasai dengan Mangekyo Sharingan. Wow. Oh, itu spesial. Salah satunya Amaterasu tadi. Tapi sebelum ulun belajar itu, ulun belajar nilai-nilai kehidupan dulu lawan Udin Modal. Oh, ini senior tampan. Ini tampan sih. Karena sidin termasuk tampan jua kan. Bujur. Ulun penasaran kayapa caranya begawi dari Brooklyn langsung ke Batulicin. Itu kan. Hanya orang ter Nah, itu dia. Itu ada. Iya, iya, iya. Itu yang handak ulun pelajari dulu. Karena kan, Fan, aku buka lagi nah. Buka lagi. Buka lagi bakal. Kan kebingungan nih lo. Iya. Dengan Udin yang dari Brooklyn Iya. tiba-tiba sampai ke Batu Licin. Karena kan inya adalah Uchiha Obito. Memiliki Kamui. Oh, teleportasinya. Ya. Kasih. Bawanya ke situ kemari. Iya. Iya. Itu tah. Iya. Oh, berarti Pin memang Kami. keliling dunia sudah lah. Keliling dunia. Multiverse. Yang paling rami menurut Pin di mana? Nang paling rami kira-kira lah di waktu di Republik Ceko pang biasanya. Republik Ceko. Tahu Ceko lo. Ulun terkejut nah sidin menyebut Republik Ceko. Wah, Kada expect. Oh. Iya, iya. Patah. Ceko kada mudah. Karena kan kelucuan itu lah sebenarnya lah bagi Iya, iya. Kaya Irfan tadi lo nang anu premis dan setupnya Iya, iya. dia beranggapan itu kada lucu. Itu relatif sebenarnya lo. Betul. Lucu ini pematahan asumsi nang orang rasa kada terpikirakan hal itu, di situ nyata tawa. Iya. Iya. Oh, gila, gila ya. Nah, model gitu, contoh model gini. Ikam nonton Naruto lo. Nonton. Dan ini adalah Obito. Ikam tahu kalau Obito tertimpa batu ganal? Tuh giginya patah gara-gara ini. Iya ini. Tahu ja tuh. Republik Ceko. Republik Ceko, astaga. Kada mudah di Ceko itu ya. Dah habis. Habis, tepuk tangan untuk, terima kasih bubuhan warga yang telah bergabung. Mantap. Terima kasih Atun. Mantap Atun. Mantap. Nah, pertanyaannya. Gokil. berhubungan lawan yang gawian itu tadi. Jadi selama ya ikam berkonten, perwibuan, membangun persona branding tadi, komika, kan sambil begawi gawian apa maksudku? Apakah itu aja nang ikam udaki sampai Waktu di menghasilkan? Jakarta dasar itu aja tuh. Oh iyalah. Sampai sekarang ulun masih ngonten, alhamdulillahnya. Nah kan waktu semenjak masuk Suci ulun stay di Jakarta. Oh, oh memang diam, iya, di situ. Memang stay di situ. Setahun pertama tuh beluman tetamu pola kontennya tuh. Kada tahu apa. Oh ya, harus, Jadi ngonten harus tuh membuat apa? Bahapal banar. Apa kalau Tapi bagaimana menghidupi hidup ikam di sana? Awal-awal tuh kan dari stand up dulu tuh. Memang ada, tapi uangnya? Lumayan susah banar, Bian. Ah, oke. Susah banar. Tapi terbantu lah karena masuk manajemen Kompas. Oh ya, di bawah. Ya, terbantu dari Suci lah. Tapi tetap aja kada kegampangan. Kada gitu. kau semaunya lo. Iya. Serba terbatas lo. Licin pang. Iya, susah banar tuh tahun pertama. Oke. Tahun kedua ulun ketemu konten, pola konten di segmen wibu. Oke. Nah, itu sudah lumayan terbantu lah dari segi ekonomi. Lumayan tuh ngonten harus rajin banar. Dan ada uang. Ada uang. Ada uang masuk, oke. Dan enak banar di situ. Oh berarti Bisa. Berarti bisa dikatakan ikam ni sebagai full content creator atau full komika lah karena memang ikam pun menghasilkan uangnya di situ jua. Betul, betul. Jadi kaya tahun kedua ngonten terus dan akhirnya malah makin berkurang dari stand up, justru malah didominasi dari konten. Oh kaya itu. Ininya dari segi jobnya Ya, dan jobnya, pendapatan. Ya, banyaknya waktu ulun yang ulun habiskan lebih banyak konten dan lebih banyak di dunia Jepangan wibu lah. Oh, ah ada. Di wibunya menghasil uangnya dari apa? Karena apa? Banyak acaranya. Oh karena acaranya. Oh termasuk yang cosplay cosplayan. Iya. Oh. Ulun tuh ngonten di sana seminggu sekali selalu ke acara Jepangan di sana. Oh kaya itu. Setiap minggu ada acara Jepangan. Enggak, maksudku gini lah, sebentar. Ya. Aku suka aja Jepangan. Aku. Oke. nonton cosplay sebagai penikmat datang menikmati hiburan, Ya. senang sudah. Tapi kan aku kada bicara uang, tuh kan mengeluarkan uang. Nah, Ikam mahasil uangnya apa dari event itu maksudku? Kalau kita sebagai dari content creator lah, Iya. misal pertama kita bisa endorse visit, kalau Oke. datang ke event tuh memang diinvite dan dibayar untuk konten datang situ. Berarti kan mempromokan atau mengasih tahu ke orang apa, memberitahukan ke orang-orang. Betul. Oke. Itu di situ. Terus kaya misalkan endorse brand yang ada di situ. Bisa Oh iya, jadi karena kan ada stand-stand, ada orang-orang, produk-produk masuk kan yang itu. Acaranya jua di sana tuh kada cuman event cosplay. Ah, Yang salah satu paling seru tuh karaoke wibu. Karaoke wibu. Rami banar. Orang mana eh? Rami banar sumpah tau. Karena kan Lagu-lagu soundtrack, lagu soundtrack anime lo. Iya, lagu Inuyasha, lagu Iya. Tsubasa. Tapi aku era Saint Seiya. Eh, iya, jadi, Saint Seiya. Ya. Jadi tema karaokenya tuh wibu 90s. Waduh, jadi yang 90-an. Keren nih. Beh, rami banar, Bian. Saint Seiya, Itu misalkan kita diundang atau kita jadi karaoke lead, Dragon Ball, ah. bisa jadi pemasukan. Oke, oke, oke. Terus ulun jua bikin show stand up khusus wibu. Stand up khusus wibu. Yoi. Eh, kaya apa tuh? Ah, sudah pernah tegawi. Sudah pernah tegawi di Jakarta. Oke, kaya apa tuh? Kaya apa tuh konsepnya? Jadi yang nonton buhan wibu dan cosplayer dan tema yang dibahas seputaran anime dan dunia wibu. Wah, itu sangat eksklusif bubuhan aja. Seru banar yang nonton. Seru banar dah lah. Seru banar. Pian tahu cosplay lah. Pian tahu cosplay lah. Paham. Kostum player dah lah. Jelaskan, jelaskan. Oh, iya. Ada lo orang yang rancak misalkan jadi Naruto di jalanan Oh, iya. yang bermake Jadi up, Power Rangers. berwig. Oh, iya. Nah, jadi itu. Doraemon. Iya. Nah. Itu cosplayer. Iya. Jadi ulun stand up nih yang nonton buhan itu. Oh. Rami banar tuh, inya ketawa hahaha, ada yang gugur topengnya. Seru-seru jua. Rami banar. Spider-Man lah. Emang ini kan cosplay jua dah. Iya, Iron Man. Ya, ada jua lah. Ya jadi, ah, buat, iya, gitu. Iya, iya. Emang, oh, cosplay itu. Juga dah lah. Oh, gitu. Jadi apa sih sini? Cosplay Linmas nah. Oh. Alah, Linmas nih tahu lah artinya apa? Apa tuh? Lincaian masyarakat. Memang patut dilincai. Iya. Cosplay jua. Cosplay topeng Medusa jua ada kan. Seru kan banget. Menutupi rambut-rambut, ada ularnya kan situ. Bila telihat apa dah? Langsung jadi batu. Nah. Seneng ngerinya ya. Bujur, Medusa lah, langsung dibatu nih. Tapi di Jakarta perputaran uang di skena wibu emang oke banar kan. Oke, oke. Tapi hal itu ada lah yang kam serap dari sana, bawa ke Banjar, ada lah? Dari konteks apanya nih? Dari stand up-nya, cosplay, cosplay. Kenapa tiba-tiba dari pembakal jadi? Iya, iya, iya. Kadang ini cosplay. Sebentar, ini cosplay apa nih makanya? Aduh, kaget bujuran. Cosplay apa nih? Ini, ini anu nih. Oke, masih, masih. ありがとう。 Ayo, Mas, Mas. Yang ulun tahu anime ini Bleach. Bleach. Aku tahu Bleach. Set, set, panjang banget. Ini jangan dibuka bujuran lah. Masihnya bujuran lah. Bahaya mana nah? Tolong pian komunikasikan dengan anu, Jepang-Jepangan pian. Oke, ini kalau boleh tahu pian lagi cosplay jadi karakter apa nih? 私はね、なんでかこれをね、初めてのね、何ミかじゃないと。 はい、わかりました。 わかりました。 崩れはった、この芸人なんの時が一世紀だけど、 はい。 私は心な、心な、私はね、なんでっけ。 あなたですか。 いいですか。 Oh. Ah, bukan lucu ya? はい、はい。 初めてね。 はい。 Haji, Haji Mamishite. はじめまして。Oke, ulun paham ja sidin tadi. Oh, apanya? Jadi tolong sidin, padahkan ke aku. Iya, sidin ini sebenarnya dari Jepang. Oh. Uyuh banar jar tadi. Heeh. Behujan-hujan. Oh, behujan. Dari Jepang. はい。 Kehujanan banar di situ tadi di Gambut. Habis itu sidin singgah. Singgah makan di yang apa? Warung? Eh, lain. Warung Gambut tuh apa namanya? Oh, iya. Acil itu. Panci acilnya tuh bawah. Jadi minggu membulikan kayak apa? Kayak caranya. Iya, itu tolong tadi antarakan artinya. Pulang. なんで、なんで。私はね、なんでそこで聞くからね。じゃあ、なんですか。渡るね。うん、だんだん。 Nggih. だんだん、トランダ、トラズケ、トラズケ。大輔、リコ、ナグモさん。 Ada Cina. あ、すいません。 Terus, すごい, ada tahu? すごい、すごい。 すげえ。おい。 おい。おいしいです。 おいしいです。俺。 おいしい。 俺。 すごい。車。 かわいい。 Jar sidin, apa namanya jar ini? Oh, gumbili. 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 Gumbili です。 これは gumbili、gumbili です。 Gumbili です。 Gumbili ですか。 Kalau di Hasbi Paras Kopi ne. Yes, Paras Kopi ne. Hai, kada bepromo ne. Nah, ini, ini. Nah, diharapkan ne, mudah-mudahan Hasbinya nonton ne. はい、はい、はい。 Ke depannya ne, kita tidak betukar lagi. Ya. Hasbinya asal berpromosi di sini ne. Sponsor ne. Sponsor. はい。 ありがとう。 はい。ありがとう。ありがとう。 ありがとう。 ございます。ありがとう。 ありがとう。Waalaikumsalam. Uts. Sebutin lagi. Keren. Ada, ada. Sidin membulik ke Gambut, membulik ke sini. Mulikan rinjing. Hit. Tiba-tiba ada cosplayer. Wait. Anu, anu tuh huriken, huriken. Shuriken, shuriken. Shuriken, shuriken. Astaga. Tepuk tangan. Ipan, keren banget Ipan sudah datang. Tapi apa yang terakhir, Ipan, mungkin ada soal berkonten ini kan, akan terus berkonten kah, konsisten, apa lagi yang akan lagi mulah kena? Akan terus. Jadi waktu balik ke Banjar memang tetap jalan konten wibu. Konten wibu akan terus jalan. Menginterview wibu-wibu Banjar sempat kemarin di sini. Iya, karena kupantau lah, mau kan ada datang jua pang. Iya. Kayaknya ada terus lah, kayak per 4 bulan, per 3 bulan. Terus. Ada di Wetland, di Poliban ada jua. Difasilitasi pulang lah. Yoi, sudah mulai tumbuh lah di sini. Nah, kalau ke depannya sih tetap ngonten, tapi ini kan lagi fokus ke show. Ah, ya. Jadi sampai Januari ini ulun akan fokus di stand up dulu. Habis itu target ke depannya ulun hendak jua bikin stand up yang khusus wibu tapi di Banjar nih. Wah. Ulun yakin ada buhannya tuh. Mudah-mudahan. Ya. Bandnya ada lo. Ada dong. Dulu banar. Pak RT ini bekisah dulu nih. Ya, ya. Pernah main band, ngisi di acara cosplay. Lagunya OST Samurai X, The Fourth Avenue Cafe. Oke. Aku main bass. Wah, keren. Kisah sua olanat karide. Oh, nah itu. Rame banget tuh. Kawa kena jadi opener. Samurai X, hah? Jadi opener pian ngeband pulang kawa lah? Ah, kadada kawan lagi. Habisan dah kawan wahini. Wahini buhannya menggendong anak tapi tetap datang ke acara. Oh, tetap di Jepangan. Tuha-tuha sudah buhannya nih, tapi tetap, wah, pokoknya. Solid banar. Iya, kalau orang cosplay atau jejepangan buhannya loyal lah. Ya, target ulun sih itu handak jua bikin, karena di Jakarta sudah dan rami banar. Oh, ya. Seru banar ininya, vibes-nya. Ya, jadi ya. Handak bawa ke sini jua yang di Jepangan. Yes. Sama setelah kalau tuntung dah nih show-show, Ya. Fokus ai lagi kan ngonten pulang tetap. Ya, ya, mudah-mudahan di Banjar segala yang kita gawi nih, soal kekaryaan, industri kreatif, wibunya kah, atau cosplay-nya, stand up-nya, rami terus. Betul. Amin. Tepuk tangan sebelah kantornya. Oke, last nih, Pan, soal promokan special show ikam di Januari kena. Oke. Silakan, Pan. Kena show-nya tuh judulnya Take It For Granted. Take It For Granted, Tuhannya. Itu dilaksanakan di 11 Januari. 11 Januari. Tempatnya di Pop Hotel Banjarmasin. Yes, jangan kada ingat. Tiket sudah mulai penjualan. Mulai dari kemarin penjualan. Jadi di mana aksesnya? Cek di Instagram ulun atau Instagram Stand Up Indo BJM. Yes, ada di Instagramnya Irfan Elsiamy. Siamy, betul. Terus ada juga di Instagramnya Stand Up Indo BJM. Indo BJM. Ya, dicek aja di sana, ada di situ. Melayani penjualan tiket untuk di tanggal 11 Januari. Iya. Yap. Jadi langsung aja dibeli karena takutnya kehabisannya lo. Iya, karena seat-nya terbatas ja kah? Seat-nya terbatas. Oke. Jangan kada ingat lah, 11 Januari menonton. Nonton. Ih, ulun hanyar kepikiran lagi. Wih. Kalau kena lagunya itu lah. Nah, Tapi sini pas nyanyinya. Pas banar lagunya siapa? Gigi lo. So, Irfan Elsiamy. Siap. Elsiamy. Nah, itu hal penting. Mungkin ada yang hendak Irfan sampaikan ke bubuhan warga karena ini Ipan akan dibicarakan banyak orang Iya. Setelah ini. Apa kira-kira, Pan? Mungkin ada generasi nah hanyar hendak meumpati jalan hidup ikam untuk berkomedi. Berkomedi lah. Iya, siapa tahu. Jalan ninja ikam nih. Jalan ninja ikam nih. Ninja. Menurut ulun sih kalau handak jadi stand up comedian kan bukan hal yang gampang karena susah banar mempelajari komedi. Betul. Apalagi kalau ikam terlahir sebagai bukan orang yang lucu. Yes. Kan kaya ulun kan kada lucu natural kaya sidin lo. Ya. Kan ikam ini tampan. Mudah banar mendapatkan perhatian orang. Iya, tapi kada meulah orang ketawa. Mun sidin kan bediam aja langsung ketawa. Nah, itu kali. Kayaknya tampan. Tampan juga. Oh, berarti Bukan itu. level ulun nih kada sampai ke sana. Oh, belum, jauh banar. Astaga. Kategori tampan. Betul. Ada level-level tertentu. Mana ya? Ada jenjangnya. Iya, profesional tampan modelnya. Lain, lain. Lain lah. Lain. Ada level-levelnya kaya di anime aja lah. Masih kaya di anime. Jadi apa-apa kamu bakal. One Punch Man. Oke. Kan ada level-levelnya tuh, grade-grade-nya lo pahlawan. Ya, bujur. Ada pahlawan F. Iya, dari bawah F sampai S. Ya. Nah, sama tuh ketampanan tuh ada levelnya juga nih. Levelnya ini sudah di atas Saitama sebenarnya. Oh, tidak, aku kada tahu levelnya Saitama. Lagi. Tinggi banar. Saitama itu kan the one. Kalau ikam nih ibaratnya tuh aja Genos lah. Masih, oh, banar. Pemula, pemula. Makanya ikam pas nih berguru dengan sosok inya. Karena sudah Sosok, karena di filmnya pun Genos berguru dengan Saitama. Betul. Gitu. Sidin. Yang mana kan? Inya unggut-unggut jar, inya unggut jar. Ya, ya. Ya. Pas banar sih. Iya. Kalau dari ulun sih lah, gasan siapa pun yang hendak mencoba memulai berkomedi, jalani aja. Nah. Nikmati panggungnya karena menghibur orang tuh seru banar. Ah, ya. Berpahala namanya. Dan berpahala. Gitu, tuh. Gasan ulun pribadi, ulun nge-treat stand up ini sebagai terapi, healing. Jadi apa pun yang meresahkan, betul, trauma masa lalu, ulun bikin jadi komedi dan akhirnya bisa berdamai. Oh. Bujur itu, jangan dijadikan ini adalah lahan mencari duit. Sebenarnya ini adalah jembatan, menjembatani kita gasan mendapatkan value yang ganal kena. Iya. Kena pas sudah ganal hanyar bacari. Iya. Itu. Iya, dari hati banar, Bang. Dari hati banar. Ini dari tadi selalu curcol-curcol. Iya, ya, ini momen nih. Ini nih kau cerah, kau masuk, kau masuk. Ah, gitu. Punya komedi nang ai. Harus bisa menyelip momen-momen nang mana Siap, Bakal. nang mana kada masuk. Siap, Bakal. Betul. Ini versi sembah Pembakal. Pertama nih kali stand up comedy gugupnya kayapa? Dagup-dagup juga kaya jantung. Dup, dup. Gugup banar, lun. Gugup banar. Berarti kan pada saat tampil kaya ini. Itu sidin. Itu sidin. Nah lo, dasar lucu sidin act out-nya. Bujur jar pian. Ini act out-nya sebenarnya. Tapi kembali lagi ke audiensnya. Ini asal audiensnya tuh bagian nang mahayal, mau lucu. Menurut orang normal. Berarti sidin stand up kada usah bepremis, be-set up, kada usah, langsung act out. Langsung. Naik langsung act out pian. Itulah. Kayapa, Pembakal, soal suratnya nih? Soal surat ini kan hujan nih lo. Enggak, asa kada tapi mood mengetik nih lagi hujan. Oke. Walaupun ini sudah taduh. Oke. Ya, kena ambil bahasa lah. Siap. Kena kamu bahasa aja pulang sini pernah. Oke. Model nang kaya nang pemerintahan bujur jua tah. Iya. Lambat begawian. Kada kawa, kada kawa situ sini langsung jadi. Kecuali Nah, Ada, nah, itu tah. Itu Karak hidung. Karak hidung maksudnya. Aduh. Karak hidung nih, nah, iya ada nang. Itu tah. Iya, iya. Kalau kan kena bahasa lah. Kena kasih pulang lah. Siap. Karena ini sudah taduh, kawa ja parnah bulik. Berarti ulun bulik aja dulu menyiapkan berkasnya lagi kan, mau bulik pulang. Ya, iya, bulik kena pulang sini. Iya. Kena pas datang sini pulang, kena ku anjur-atar ikam, kena datangi dinas ini, datangi dinas itu. Karena pemerintah rajin jua. Putar-putar. Dipuntal pulang lah, nah, disuruh, dipingpong modelnya. Meskipun satu kawasannya lo kan. Iya. Tapi tepuntal-puntal. Misalnya, kecuali ada karak hidung. Karak hidung tadi, karak hidung pulang. Itu ngarannya callback. Itu aja, bubuhan warga. Udah stand up juga bahari. Ayo, wah, langsung, langsung. Rambut bang nah. Oke. Oke, itu aja, bubuhan warga. Terima kasih sudah menonton. Sangat berharga hari ini dan rame. Terima kasih, Pan, sudah datang. Siap. Kita ketemu lagi di episode selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Nah.